Kaīls wisēimans. Ast interessanti būtwei en stēisan stabban skrittu be ebdirītun globālins na stabbans. Kaūkariskai stabbai pastāi senrīnktai stwi en šismu deīktu. Adder šis ast en sirdu. Be stwen per stan stēisan stabban skrittan wīdimai Saturnan. Mes asmai wisaddan, asmai en kōsmu. Stwi ast animumni būtwei. As jāu bēi pragūbuns tūlan rēizans, adder ainat skūitei prēitwei prei stan stabban en sirdu. Spārts debīks.